Буурал буряад эхэ оромнай гайхамшагта гоё байгаалиараа, ажалша малша арад зоноороо баян даа. Бурханай табисуураар үржэлтэй түрэл дайдадаа элинсэгүүдэй заяаһан элшэ дулаан гуламтаяа сахижа, эхэ эсэгынгээ хэжэ байһан ажал үргэлжэлүүлжэ, бэеэ тэжээдэг, үри бэеэ үндылгэдэг, ерээдүйн сагай ула һуури табидаг заншалтай. Угсаата арадайнгаа жэнхэни ажал амжалтатай үйлэдэжэ, юумэн хойно ороһон хүдэлмэришэ бэрхэ, Бэшүүрэй аймагай Хонхолой нютаг тоонтотой Сукнёвтанай гэр бүлэ тухай манай энэ хөөрөөн. Манай Хонхолой нютагта 110 үрхэтэ айл байдаг. Ехэнхидээ манай нютагаархид 30-аад наһатай залуушуул байдаг айлнууд. Тиигээд 24 многодетный семья. Тэрэнэй зэргэдэ детсадтамнай, ну, сэсэрлигтэмнай залгалта бариһан, һургуулидамнай спортивный зал баригдаһан, ехэ субарга бүтээгдэһэн. Манай сэсэрлигтэ «Алтан загаһан» 36 үхибүүд ябадаг. Тэдэнэй тоодо Сукнёвтанай дүрбэн ашанар ябадаг. Тиигээд 2016 ондо садиктамнай пристрой баряаһан. Тиигээд Сукнёвтанай бүлэ хабтагай юумэ асаржа байжа туһалааһан лэ даа, ехэ һайниие хүргэнэбди. Булта манай нютагай зон булта туһа хэжэ, манда садиктамнай олон үхибүүд ябадаг боложо, иимэ гоё наада юумэ абадагбди, родительнүүднай баһа туһалдаг лэ даа. Валерий ба Сукнёвтанай гэр бүлэ 1992 онһоо үмсын ажахы эмхидхээ. Тэдэнэр хүдөөгэй заншалта үйлэдбэри, оршон үеын онол аргануудые тааруулан хэрэглэжэ, өөрын оньһо маягтайгаар хүдэлнэ. Урданай үгэ бии юм, газар дээрэ хүдэлһэн хүн наһаараа хооһон байха гэжэ. Манайш аба эжымнай тиижэ хэлэдэг байгаа юм даа. Тиигээд лэ би һананал би даа. Хүдөөгэй хүбүүд тиигээд газараа хаража, элдэжэ байгаа һаань лэ гоёл байха байгаа шэнги. Город руу ошонгүйгөөр. На земле надо кому-то трудиться. Но, ородоороо. Манай абамнай бэрхэ, маниигаа иигэжэ һургажа байна. Тиигээд лэ газар элдэжэ, гоёор хахалжа, тиижэ һураад байнабди, уже трактор юумээр ябажа һуранхайбди. Тиигээд лэ хүнүүд һурагша лэ даа: город ошохо гүш, яаха гүш, байха гүш тэндэ? Би үгы гэгшэл даа. Газар даа, газараа хараад лэ гээд байха лэ даа. Ну, иигэжэ газараа хаража, таража байхада гоё байна. Тиигээд үхибүүдтээ тоже баһа тиижэ яахаш, газар юумэ харуулжа, хажуудаа абаад ябажа, харуулжа байнал даа. Мүнөө жэл 25 гектар шэниисэ таряабди. И где-то 30 гектар овёс. Тиигээд зелёнкамнай где-то 25 гектар получается. 70 гаран гектар болоно. Тиигээд 30 гектар болоно гээшэ гү даа. Юу хэбэбди, нынче пары подняли. Вот нынче дожди пошли, это хорошо. А так Бурятиямнай рискованное земледелие гү даа. Засушливые года были. Энэ бүхы ажалаа Сукнёвтан өөһэдынгөөл гэр бүлын арга шадалаараа хэдэг. Бүхыдөө ажахыдань зургаан ажалшад хүдэлнэ. Тэдэнэй тоодо өөрөө Валерий Сукнёв, Денис, Дмитрий хүбүүдээрээ, үеэлэ дүү Александр Михайловичтай бултыень улаан гараараа хэнэ. Саг зуурын ажал хүдэлмэридэ нютагайнгаа хоёр хүниие мүнгөөр ажаллуулдаг. Хүдөөгэй ажал дууһаа гэжэ байхагүй, түхэреэн жэлэй дүрбэн сагта унаһан малгайгаа бодхоохо сүлөөгүй, үбэл зунгүй, хабар намаргүй ажал хэдэг Сукнёвтанай гэр бүлэ гараа арьбадхаха мүнгэ зөөритэй, үнэр баян ажаһууна. Малда талха таряагаа таридаг хадаа манда зернохранилище хэрэгтэй болоо. Энээхэн зернохранилище баряад лэ. Хуу. Но, хулгана юумэнэй орохогүйн түлөө бетоном залили, энэ шиферээр обили, тиигээд. Энэ специально нүхэтэй юм үүдэндэ, хөөшхэ ороод нээрээ ябадаг. Но, тиигээд лэ. Иимэ нэгэ зернохранилище барижа амараад байнаб, эндэ залито, сырости нет шибко. Но, тиигээд хатуу нэгэ бетон байна. Шэниисынгээ орооһоороо гурилаа татадагбди. Гар тээрмээр. Аха. Тиигээд энэнь юм. Зернодробилка байна. Трактора хүдэлдэг. Ну что, самодельный. Иигээд лэ трактора подгоняем, валмаар подключаем. Тиигээд лэ ажаллуулдаг шэхэ лэ даа. Ну, здесь буквально два человека надо. Энэ овёс байна, эндэ отдельно хранилище, отсек гэхэ юм гү даа. Энээнээ дробилжа үхэр малда эдюулдэгбди, особенно бурунам, телятам. Вот вам на десерт. Можно сказать, салат. Салат после мяса. Энэ манай крестьянска хозяйствын малнай. Үхэрнай, тиигээд энэ томо хүбүүнэйм хозяйство, тиигээд гурбан хозяйствотойбди, хуу отдельно баридагбди. Чтобы каждый за себя работал. Энэ 18 ондо грант шүүжэ, казахская белоголовая мал абаабди Мухар-Шэбэрэй районһоо. Һайн хозяйство. Тиигээд эдэмнай 20 толгой абаабди, энэ ямдаа энэ. Эбэр үгы, казахская белоголовая. Эдэмнай олон болоо. Но, казахская белоголовамнай ганса 60-аад толгой болоо. Хуу тугалтай байгаа. Һайн мяхатай, но, быстро привес придают они, тиигээд неприхотливые, һайнаар эдинэ. Но, тиигээд мяханиинь һайхан. Тиигээд жэл 8 һаратай бухануудшье уже 200 кило болоно. Но, нэгэ заа откорм хэжэ хэхэдэ, талха таряа, зелёнкой эдюулхэдэ тиимэл даа. Хуу заатай эдэнэр. Они не молочные, но хуу заатай. Хүнэй заа энэ үхэрынь. Энэ үшөө герефорд гаража ябана, энэшье. Энэшье казахска бэшэ, энэхэн. Внуков сейчас у меня уже... правнуков 25, внуков 12, правнуков 25. Тэндэ вышкамнай байдаг, сотовой связи. Һайн барьдаг, тиигээд үхэр малаа гээхэ дээрээ юугээ, GPS-ээ хадхаад лэ, тиигээд олоод, мотоциклаараа бүхы газарнуудаар хамаагүй, харгы үгы газарнуудаар хамаагүй ябахаар лэ даа. Тиигээд үхэрнүүдэмнай в основном энээгүүр лэ ябадаг лэ даа. Тиигээд тэрэ доогуур, шугы соогуур, но, мүнөө жэл юун, һайн ургасатай лэ даа, тиигээд везде юм лэ даа үхэрнүүд, но. Так сейчас по интернету, а раньше какой интернет-то? Ничего раньше не было. Пойду по инею, вот так ноги скорчу, холодно же, как снег иней. Гонишь, что сделаешь? Самое главное — здоровье, остальное всё наладится. Сейчас видите, как здоровье-то, болезнь-то. А остальное всё само собой наладится. Ажалша малша, шадамар бэрхэ Сукнёвтанай бүлын хорёо хото ядагар. Нарин нягта эзэнэй арьбан гарай ажалай үрэ дүн харахада урматай. Шэмхэхэһээ нэгэ эдеэтэй, шэбэнэхэһээ нэгэ үгэтэй, эбтэй бүлын хүсэ шадал абьяастай. Валерий Сукнёвой наһанай нүхэр Светлана Петровна хани нүхэрэйнгөө найдамтай тулгуури. Хэжэ байһан ажалыень бүхыгөөрөө боложо дэмжэдэг, туһалдаг, хуу сугтаа хэдэг юм. Улаан-Үдын багшанарай училище дүүргээд, 1988 ондо Дабаатын һургуули хүдэлхэеэ ерээ һэмби. Тиигээд Валертай тэндэ танилсаа һэмди тэрэ үедэ. Тиигээд 89 ондо ниилэжэ, айл боложо хоюулан. Тиигээд Хонхоло нютагта мүнөө болотороо 32 жэл соо сугтаа байнабди. Мүнөө багшын ажал, тэрэл һургуули дүүргэжэ ерэһэнһээ хойшо багшын ажалаар үхибүүдые, Хонхолонгоо үхибүүдые һургажа, дүрбэдэхи класс болотор. Тиигээд табадахи класста ороходоо Потанинай дунда һургуули ошожо һурана. Гурбан хүбүүтэйбди. Ехэ хүбүүмнай Денис эндээ, баһа айл болонхой, гурбан аштайбди. Дунда хүбүүмнай Дима баһа айл болонхой, баһа гурбан басагатай. Үхибүүдые хаража байхада, мүнөө бэреэднай бэрхэ басагад, бэреэд болгожо абаад байнабди. Тиигээд лэ манаараа адли болоод лэ, манай басагад болошонхой. Тиигээд лэ ехэл намда туһатай, юутэй, зөөлэн үгэтэй. Тиимэ юун лэ даа. Үхибүүд, нүхэдтөө ехэ туһатай. Бүхы ажалаа хээд лэ сугтаа. Шинии минии гэхэгүй, үглөөнһөө багшын ажалтай ябаһан хүн ябаад лэ, гэртээ ерэхэдээ баһал газаа ажалаа хэлсээд лэ. Иимэл даа мүнөө манай байдал. Заа хүбүүмнай Шэтын медакадемидэ һуража байна. Мүнөө хоёрдохи курсые дүүргээд ерээд байна. Мүнөө һанахада, үхибүүд, зарим үхибүүд хотодо байха гэжэ хүнүүд байдаг. Зарим үхибүүд хүдөө ажахынгаа ажал хэхэ үхибүүд гэжэ байха. Тиигээд лэ манай хоёр хүбүүд зааһаа хойшо манайнгаа хажууда иигээд лэ ажал хэһэн, фермер болоходо как раз тэрэ үедэ эгээл ажал боложо байгаа. Тиигээл тэрэ гэһэнһээ хойшо машина, трактортаа сугтаа яагаад лэ, ажахыдаа ехэ оролдосотойгоор хүдэлдэг һэн даа. Энэ хэһэн ажалаа саашань үргэлжэлүүлээд лэ, баһал фермернүүдэй ажалтай болохо гээд лэ шиидэһэн байна. Тиигээд лэ, тиигээд бага хүбүүн холо һурахал юутэй һэн даа. Аһа, тиигээд лэ томхон болоходоо, юун, врач болохом гээд лэ. Тиигээд хирург болохом гэһээр юһэдэхидөө һуража байхадаа хэлээ һэн, тэрэнээ алдангүй лэ ябанал даа, бү мэдэе, мүнөө яаха байгаа юм. Валерий Александровичай эсэгэ зүгынүүдые үдхэдэг байһан. Абынгаа дуратай ажал үргэлжэлүүлжэ, би сэдьхэлээрээ амардагби гэжэ Сукнёв хубаалдана. 1994 онһоо үдхэдэг зүгынүүдынь 40 зүгын гэр бүлэ гү, али 75 мянганай тоодо гаража олошоронхой. Аймагайнгаа зүгышэдэй яармагта 5 жэл соо ходо амжалтатай хабаададаг. Сукнёвтанай ажахын үйлэдбэриин эдеэ хоол, зүгын бал, тахяагай үндэгэ ба үхэрэй, гахайн мяхан, өөхэ хүдөөгэйнгөө дэлгүүртэ наймаанда зарана. Худалдаанда табиһан эдеэниинь амтатай, байгаалиин арюун сэбэр, һайн шанартай. Энэ бүхы юумэндэ Валерий Александровичнай хабаадажа, хүбүүдээрээ ехэ манда туһалһан. Валерий Александрович манай Хонхолой администрациин депутат, ехэ активно бүхы юумэндэ хабаадалсажа, манда туһалжал ябадаг лэ даа. Үе сагуудай үймөөн соо ямаршье сагай болобошье, орон дэлхэйн үргэмжөөр, сагаан һайхан эрмэлзэл һанаагаараа сэдьхэлээ ханажа, дуратай шадаха ажалаараа бэеэ шэмэглэжэ, үнэр баян, эбтэй эетэй Сукнёвтанай гэр бүлэ түрэл тоонто нютагтаа үри бэеэ үндылгэжэ, бодо малаа үдхэжэ, талха таряагаа тарижа, үнэр баян, найдамтай зон нүхэдтэй, ажана амгалан ажабайдалтай байхадань, бүгэдэ зондо урма зориг түрүүлнэ. Һайхан һанаатай, оригон сал эжымни, зэргэлэл соо холо, зэндэмни дайдам зэнхэнэ, хотогоор баян Хонхоло, сэдьхэлтэнь юун ажаһуунаа.